L porblema son siempre las ancruzelhadas. Chegamos a ua cruzelhada i yá nunca sabemos para adonde ir. Nun sei, para un lado, para eiqui para baixo, San Paulo, i para eiqui para riba, als Santos. Buono, hoije bamos até als Santos. Benga, que bos hei de splicar cumo ye que aqueilho fui eilhi a parar, acerca de las arribas, ne l meio de l monte. Ls Santos, cumo quédan antre la freguesie de Sendin i la freguesie de Picuote, tanto se puode ir por un lado cumo por outro. Por isso aquel camino ye ua spece de cuntinuidade. Trata-se dun chamadeiro, un topónimo, que ten l nome Santos porque hai alhá un lapo, ua spece dun abrigo ambaixo duas peinhas, que ten alhá santos pintados. L sítio queda mais ou menos a 5 km de Sendin i a outro tanto de Picuote. I hai que dezir que estes chamadeiros até son bastante quemuns, aparécen an muitos sítios i amóstran muito bien las grandes trasformaçones, las grandes anfluéncias que sufrírun ls chamadeiros a partir de la Recunquista Crestiana, mais ou menos a partir de l seclo 10. Quier dezir que antes habie un poboamiento mais acerca de l riu, mais ligado als castros, mais ligado a antigos diuses paganos. Eilhi ambaixo stá lougo l Picon de l Diabo, cul castro de l Picon de l Diabo, i, portanto, queda un pouco mais arriba, ne l rebordo de l Prainalto, i acerca de las arribas. Subre este sítio de ls Santos yá se fazírun bários studos i todos dátan estas pinturas de santos de l seclo 17. Zde l anho 2003 que este sítio fui classeficado cumo eimoble de antresse público. Çcubrírun-se hai muito pouco tiempo uns frescos nua capielha de Picuote que dátan de l mesmo período. Portanto, ye muito possible que estes frescos feitos neste lapo eiqui de ls Santos tubíssen sido feitos puls mesmos artistas quando andórun a fazer ls frescos de la capielha de Picuote. L studo mais cumpleto que you conheço fui publicado por L. M. Rosas ne l anho 2000, na rebista Douro Estudos, ne l belume 9, i chama-se O Ermitério Os Santos em Sendim, Picote. Eiqui fui puosto un reboco na peinha, un reboco de cal, i depuis fui pintado an riba, solo que la cal, cul tiempo, bai saltando. Hai tamien yá ua série de pessonas que dében andar eiqui a scabacar. Eiqui estas anscriçones yá se béien pouco, eisísten retratos antigos que inda amóstran l que staba alhá screbido. Este eiqui ye a modo un lapo. Stá birado para sul, stá eilhi l Picon de l Diabo. Stá eilhi ambaixo la barraige de Picuote. Era buono que este lapo de ls Santos fusse recuperado i musealizado i antegrado nun percurso de natureza, porque l sítio ye fantástico, birado pa las arribas i muito bonito.